थने माथा पे टोपो पेर राख्यो, ने ठंड नी वाजी री थने? बनियान में रबड़ी रो थू, हैं? असो कई खाई राख्यो का रे? मने नी वाजे ठंड, कटे नी वाजे, था घर का वाजे ठंड तो। अरे यार, एक बात दिमाग में घूमी री यार मारे, एक बात तो हुसी रो मूं, पया पड़िया, एक मोबाइल बताड़ यार, 50 एक हजार रुपया हरी को, कसो लां मोबाइल यार? 50,000 रो मोबाइल? थारा पया क्यां ती लायो तू 50,000 रुपया? अरे तू तो मने मोबाइल बताड़, कसो कई लां, पड़े 50,000 रुपया हरी को बताड़ मने। हाँ तो है नी आपणा कने, मला के एक ती एक मोबाइल। चाल, चालां, कालेच चालां, देवाड़ दांगा। ने हंडे न्यू बताड़ के बाकी रा 49,900 क्यां ती लावांगा? हाँ? चाहे तो मारा कने खाली 100 रुपया पड़िया, बाकी आपणा ने कई जुगाड़ कर रो क्यां ती क्यां ती। पया मोबाइल लेगा। एक कने ना कने, असे गारा देवा रो मन वई रो है, एक रपटा में मातो लाल कर दूं। जेब में तो राखोड़ो कोनी ने मोबाइल लेवा ने चाल्यो न्यां ती। कई, कई, कई करो? ये मतलब करो? हैं? कई कोनी, ये खाली नहीं करो, जाके बात करे यार। अरे, टोबलू का मोबाइल लियो। हाँ, थन के नी, आ तो लिया के? मैंने कहा था कह रहे हैं? न्यूज़, राते दिमाग खराब कर रो। ओ गपशा, अरे कई तो अब बोले कोनी। हगलतो तको यो दई दूंगा, हाँ, हगलतो तको दई दूंगा टीन को मुंडा में। बाप रे, मोबाइल लावेगा।